Mun lean Jovs-Ovllá Niljas Ovllá. Ja mun lean šaddan Kárášjogas doppe Gránssenis, Dorvomohkis. Mun lean šaddan mun bajás. Ja mis ledje oapmedállu, na, šibihat ja veaháš, na, gårdsdrifta. Na, mun lean doppe šaddan bajás, mii leimmet gávccis, ja gávcci máná ja de vieljat ja oappát leimmet gávcci ja áhčči, eadni, mii logis ovttas. Na de lea, mun šadden, na, vázzán Gránssen skuvlla, barneskole, mánáidskuvlla. Guhtta jagi. Ja das maŋŋá Kárášjogas reastta. Ja de mii fárriimet, mii, ahte mus ledje vieljat ja oappát, mat ledje boarrásat, dat gal báhce dohko Kárášjohkii, muhto mii leimmet nuoramus. Mun, Emilia ja Valborg. Altså váhnemat, ja de mii fárriimet Hammerfestii, doppe mii oruimet vaikko man guhká, mun in muitte, lágan in muitte man guhká, muhto dat lea muhtun jagi. Ja bargen Findusis. Ja de, dál áiggun dál muitalit ovtta fearána, doppe Gránssen skuvllas. Fas dien gal ieš čaibmá gal, muhto dat, na, dat lea okta, min lea golbma luntta. Veahá hilbadat gal, muhto gal de makkár lunttat. Ja mii ovtta čakčaeahkeda, dat lea seavdnjat, dat lea juo nu, ii oktage. Ja mánnu ii gostege, ja mii gal, ja mii leat planleggen gal, muhto bođii juo áibbas nu fáhkka, dat mii dahkan. Jo, lei ba eni. Na mii manaimet, dat lei okta, mis okta eará kámráhta, dat lei fitnan geahččamin, lea uksa rabas doppe dan latnjii, gos mii ala kealláris doppe lærerboligas. Stuorra lærerbolig. Ja mii lohkat, mii dál slo til. Dat lei, mis lei veahá ahte lærer veahá, lei veahá altfor glad i sortii. Ja de, na mii manaimet glássaráigge sisa, dat lei rahppon ovdal, smart juo dat lei. Lei rahppon ja mii manaimet čakčaseavdnjadin ja gurriimet measta beali kealláris, dieid fiinna sorttaid vai mat dat lei, viinnat ja diekkár. Gurriimet ja dolvvuimet eret. Vuolgit čaimat. Ja de, na de gal, ja de mii čiegaimet, čiegaimet dieid dohko eará, dego min geahčai ja ovtta, Trollabrugga lea okta gumma namma mii lea geainnu guoras. Doppe lea čáhcepumpa, Gránssenii gullá. Dat lea liekkas doppe siste. Mii dohko plasseriimet muhtun ráji, muhtun ráji dohko min návet loktii, láđu loktii. Dohko gráviimet dohko seainnegaskii ja lei sahájáffut. Ja de, na nu lei, ja de, na gal lei, dieđus lei fearán, muhto ii duostan lærer, ii oktage duostan mis jearratge. Muhto maŋŋá mii gal gávnnahalaimet fas eará, dalle maid seamma láhkai, muhto háve dat dalle dat seamma gánddat. Dat guokte eará, dat gii eará. Ja dalle maid, dalle gávnnahalaimet, dalle Issát dohppii, mii beallái manaimet beajáŋŋa botnái, dalle čuolai Issát gitta, gos ii leat dat mannan. Ja mii muitalii. Dat diđii ahte mii dohko, ja dat doalvvui min dohko. Ánte ii dolvon ruoktot, sakka lei nu suhttan, Ánte manai, Issát dohppii niskái, vel heaŋgán, dat loktos dan nurkkis, dohko ruoktot galgá viehkat, ii vázzit. Ja mun gal dolvon ruoktot nu ja okta eará. Dat lihkus eai lean vánhemat ruovttus. Maid de nu kláppiimet. Ja de lei mu fearán. Ja dat lei dan láhkai ahte eai duostan šat, mii, uf, daga feil. Dat eai duostan šat maidege dahkat juo, go de mii lea dáhpáhuvvan. Dat lei leará, na, nu goassege dan leararis ja okta eará leará, dat leaba nu gumpis, dat leaba doppe fest, doppe learábolis. Ja nu fyllii juhkan bođii ja huškui min doppe klássarumas. Áiggi ja dien maid. Die lei mu fearán, ahte mii mun sáhtten muitalit. Na, ja eambbo vel muitalin. Dat lea mu onkel, dat lei geassi dal. Juo, dat lei gal Andreas, Andreas gal lei, dat lei mu kameráhta, dat lei boahtán dohko min geahčai, ja áhčči rohkki, de lohká munnuide Andreasiin vuolgi dohko Njárggas fitnat Ámun luhtte. Vuolgi min šleakka, sus ii leat šleagga. Na, mii vázzileimmet dohko. Vázzileimmet dohko Jovskkit buohta dohko, ja Håkon maid vulggii fárrui. Dohko Ámun geahčai. Ja mii vácciimet dohko guvlui ja juo, go vieččaimet dan šleakka vácci, de mii bisáneimmet dan miellerávdii. Dat onkel lei dan silo, boares silo leiken dohko dan miellerávdda bodnái. Na mii jurddašeimmet gal unna dolaža cahkkestit. Ja dat gal lei greit. Mii cahkkeheimmet dola ja dat gal lei greit, boahtá oaidnit de onkel, boahtá, buvssaid dušše loktii bajás ja viehkalii min maŋŋái. Mun árvidin dál áigu. Ja de viegahii mu vuos gitta, mun masá juo šilljui bessen, masá badjel áiddi, de dohppii mu niskái. Gearggadii ja huškui mu áidái. Dat guokte eaba duostan maide. Ja dat ledje vieljažat, de golbma. Eaba duostan. Ja vázze, no, ii dat, leimmet vázzime fas ruoktot. Dohppii Salmon sen Ánte, ja huškui dan ge vel. Ja dan Håkon huškui. Oh, mii leat sii suhttan go lei. Dahkos dan álgá dan šleakka bálkestit juolggi ala, sis sáhtii viehkat. Ja dat lei nu suhttan Håkon, dat áiggui vuolgit sealgádit dan Lemet Ovllá, ja eaba suova vuolgit dohko. Áhčči ja viellja, nubbi eará viellja. Na. Die lei dakkár fearán, muhto lei nu suhttan, dego vuolgit dearpat. Dasto mun in dieđe manne lei, muhto dat lei, no, lei suhttan. Ain go dat lei vel dan láhkai, ja bođii ja ribadii dola dohko silo sisa. Dohko miellerávdii. Ja bulii vahku, ieš plágašuvai Lemet Ovllá doppe, onkel. Ieš plágašuvai nie suova siste, nie go ieš lea dohko coggan de. Ja biegga Suoma bealde boahtá, manná juo viesu badjel dohko. Vahku suovastii ja fertii vuolgit jáddadit. Diehan ii baján, dat lei justa dat fearán go mii leimmet viežžamin šleakka. Na, dat lei somás áigi ovtta láhkai, muhto dat gal manai bures dan.